K'aleen taq qaxoqaq, k'aleen taq k'ijolaq nik' nimaal wilkaat taq ayu'. Chupaam junmehq'iil wilik, re' hoj, hoj aj tijineel reh aj Chi' Chooh. Yu'naak naqak'uhtaam taq chawach re' peet ch'ihch' tijinik pan qaq'orb'al xqa'n cho ar Chi' Chooh. Ayu' nqak'uhtaaj taq aweh re' qakamaneej wach, re' qakamaj xqa'n chiwach haab' wili. Je' rikab' wili wilik taq ayu' re' taqe tus q'orik, wilik taqe kikamaj re' qanawaal, wilik wo' taqe ayu' hoj noq xojponik re' qakohlaaj wach re' qatijinik. Ntioxej reh Dios chi ti' chi k'axik, pero xqakohlaaj wo' wach. Ntioxej reh i Poqomchi' Molaab' chi xiyeew wo' rik'ux chi ximol qawach nik' nimaal naq nqaaj qatijem re' q'orik pan qaq'orb'al. Ntioxej reh Dios, pues re' wili i rik'uhtuneel taqe aj tijineel reh Chi' Chooh. K'aleen taq awunchelal, pues yu'naak nq'orik so chi riij ruloq'il i q'orb'al i Poqomchi' pan qayuq'ul, maje'? Naqako'leej i qaloq'il re' xkikanaa' taqe qamaam qati't. Re' wili jenaj i b'eeh chi naqak'uhtaam ruwa'riik. Noq nqab'an i q'orik pan qaq'orb'al Poqomchi', nqayeew ruq'iil re' taqe qamaam qati't eh ruko'wsaj i runimaal taqe aj Mayab'. Ntioxej reh taqe aj Poqomchi' Molaab' nkiyeew ruwa'riik tijinik chi riij qaq'orb'al.